Mathiutu mathabo Christmas. Tingwang tu thonne, Tingwang tu thonkhe. Delosai, tadmibo 2025 tingkum sangni makai mangiu kiubo takum, kating kana aliu mathiutu, aliutu dambo, rankhaibo Tingwang niu aliutu makot marui khaijiu thainai, tingkum sangni makai mangiu kiubo kaloibo hapta di wijiu wang adao lude. Sibo riga enjiu Tingwang niu pagu kandam hamirabo katamiubo tingtheng tingtheng Tingwang khugasu kampakbo paky lam pabam lam tadkhai mirabo ga Tingwang niu kadihpiritu pagu kandamtu pamengtu lungsa jujiu panah phumlibo tu langkhai khatdi kalen dithubo eternal life tingtheng tingtheng ringting haise pikhai-e. Chiujiu aliu sibo tu maningtaojiu thonkiujiu kahumbo thonbo changi manetbo haidi wijiu wang aram Liangchi phumling di wijiu adao lanlubo doniu Tingwang tu dijiu thonke. Paniaboga Christmas gu committee, Christmas gu program taliu khai mimai khatdi phumling gu katingmai khatdi phumling gu members mai mathiutu dijiu thonne. Delosai, nah bamdi, suan bamdi, puima bamdi, katingmai, ojamai, apaomai, apiumai, achimai keng bamdi, achiujiu atu kachu khaibo, kathot khaibo, alung kam madi khaibo, mathiu ruangga chap ali lura, achiujiu haibo Christmas kawicham dinkhaira, chiujiu azandi program ga khaibibo jengniu, achiujiu mathiutu dijiu thonne. Thonkiu-e, Christmas gu choir mai, youth mai, maichun wi-e, tingkum haidi katadbo simakjiu chiujiu, i 2014 ga kanam kachang-e, aka kachangee-e. Tingkum kariu sailaniu thakum wang, achiujiu changee kalanbo-e. Maichun wi chang wi-e, chiujiu ID tu nang khai-e chiu maningde, choir gase, chamai kasan maliang mane tingkum 10 sailaro. Kalun tao bambo maidi, aka phen ding wata mane. Pawan na sidi katadbo simakge. Achiujiu thakum aliu jang madaidi achiujiu changee ne, speaker ditu achiujiu khang mangiu-e, Christmas bodi achiujiu message mi tachat le, chiujiu thainai atu achiujiu tingcham khotu achiujiu rai changlo chiujiu pawan pikhai-e, chiujiu ira thanchon khatdi thachuan ra chiujiu pagu introduction poina nga Christmas gu kawicham haise chiu poina nga khipang khaiga tane. Nsuan na ra saikriumai, speaker mainiu chiujiu Christmas gu pajiu haise ranpad chupad, chiujiu ginpad marai chiujiu ira thanchon chiujiu patai la poina nga chiujiu Christmas gu introduction, Christmas gu kawicham haise chiujiu poina nga khipang khaiga tane. Chiujiu aliu dindaoniu Christmas gu kawicham haise makhiang kamkhang i quiz khat kamkhaine, question khat kamkhaine, haigase class 5, KG 1 ganiu class 5 katang kasimai bamsai answer haise pikhailo, prize haise chocolate le. Class KG 1 ganiu, nursery ganiu Okay, okay, khangkhailo, khangkhailo, khangkhailo. Kalangbi khailo, kalangbi khailo. Dekamjiu i haibo gu quiz saisi, achiujiu tadkiu khaijiulo sai. John 3:16, "For God so loved the world." Danai, haibo gu Bible verse saisi, dekamjiu i thoi, achiujiu question thiujiu maniu khailo sai. Danai aliu gu chairman piu niudi, haibo gu Bible verse saisi, Christmas si haise. Haibo Bible verse, John 3:16 ga haise Christmas racham si pakhiangna pakang thiujiu dindaona ga, chiujiu bam mide, chiujiu aliu gu chairman piu niudi, chiujiu welcome service ga, chiujiu aliutu, chiujiu kachu khai mide. Haibo Bible verse ga haise Christmas si bam mide. Haiga haise Tingwang gu lungsiat hamibo kadihpiri, panah phumlibo tu langkhaibo, malummai hinang, tingtheng tingtheng kasaibo ringting, tingtheng tingtheng karingbo ringting. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have an everlasting life. Tingwang niu kadihpiri tu lungsabo don niu panah phumlibo haise langkhai-e. Siga kamalummai hinang haise hami lakge chiudi tingtheng tingtheng ringting daora-e. Haisi de Christmas gu message haise, haisi de, haibo verse ga aliu mathiuniu kating kana simakjiu haibo gu Bible verse haise chinpha bamme, mathiuniu si bamme, mathiuniu achiujiu tingkadihpiri na, even non-Christian mai katangdi, achiujiu John 3:16, "For God so loved the world," chiubo gu phrase haibo ladkeng, haibo gu verse haise si bamme, chiudi haibo gu verse haise chamai kakengna ga, wajiu ga, achiujiu palinglam, achiujiu dula, lu pachangjiu, karingting ga, haibo gu verse tu haise lutao khai makbo, connect kam khai makbo, haibo gu verse haise aringting, kating kana, haibo gu verse ga panai aringting haise, pariang se connection se nelo chiujiu, serious thiujiu, pachang paling thiujiu, achiujiu chamai wajiu ga, achiujiu lukhai makbo di aliuniu ngaolu-e. Mathiuniu si bambo, chinpha kabambo, achiujiu Bible bamme chiudi ringting ga ra, khangkhat chamai nagu ringting ga ra, haibo gu verse, Tingwang niu lungsabo panah langkhaibo, malumbo, tingtheng ringting, tingtheng kasaibo ringting, haibo gu kamajibo palam ramai haise aliuniu, chamai wajiuniu paliu ringting ga pachang paling serious thiujiu, achiujiu pagu pariang connection haise lutao makbo, pi connection kamkhai makbo aliudi, haibo kamajibo di kadihpiri ga ngaolu-e. Christmas chiubo haisira God's love, the love of God and eternal life. Tingwang gu lungsiat khatdi kalen dithubo Christmas gu tingtheng tingtheng ringting side. Haiga Christmas tree ga haibo gu box dung haise bamme, pachangbo haisira tingtheng tingtheng karingting daolubo kalen, gifts haiside. Christmas haisira Tingwang gu lungsiat khatdi tingtheng tingtheng ringting daolubo kalen siside. Aliu thanchon God's love, the love of God, Tingwang gu lungsiat chiubo lamga John 3:16 gu paphan haise, karaibo paphan haise makhiamra kamne, chawan lamsai, eternal life. For God so loved the world that he... Thanchon makhiamne, chawan lamsai, whoever believes in him should not perish but have an eternal life, sibo lamga. Thanchon ra aliu, Tingwang gu lungsiat chiubo lamga, dundaonaga, makhiam ra kamne, chawan lamsai, tingtheng tingtheng ringting, eternal life, everlasting life, chiubo lamga aliu makhiam ra kamne. Chiusai, Tingwang niu kadihpiritu pachang palingjiu chalungsa ma? Did God really love the world? Mai, Tingwang kadihpiritu chalungsa ye, aliu ndeganiu silo sai, Bible ganiu aliu si ye. Chiudi Tingwang niu kadihpiritu haise, dekum mazai lana, dechiujiu chalungsa lo. Haibo Tingwang gu lungsiat chiubo haise aliu theology gara vast thiu mibo, di kamuibo theme ladpui khatle. Haibo gu topic haise Tingwang gu lungsiat chiubo gu topic haise, chiujiu theologian mai niu, scholar mai, wajiu niu volume by volume, page sang sang thiujiu explain kambo jiu raokiubo aliu ngaolu-e. Chiudi thanchon aliu dunlaga thiujiu, yes, Tingwang niu kadihpiritu chalungsa ye. Bible niu masanjiu dinkhai mine, "For God so loved the world," Tingwang niu kadihpiritu lungsa ye chiu-e, maji-e. Chiudi aliuniu Tingwang niu kadihpiritu si dechiujiu lungsa lo, dekum mazai lana lungsa lo chiusi aliuniu, achiujiu ngao masan lura, achiujiu si masan lura haise, Tingwang gu lungsiat haise pagu category paliang paliang thiujiu aliu dindaonaga, achiujiu makhiam ra kamkhe. Raiboga, Tingwang gu lungsiat haise, Tingwang niu Papiu, Panah, Masanbo Hiupuina, haibo Trinity, haibo paliu sum kakga lungsiat. Tingwang gu lungsiat lamga aliu makhiam kiune sai, haibo gu lungsiat haise aliu makhiam madao lakge. Ting kadih dam kam makhang, chamaina dam kam makhang, Tingwang niu chamaina tu ting kadihpiritu lungsa karaleng bam kam makhang, dam kam makhang, Tingwang khuga lungsabo haise bamniu-e. Papiu, Panah, Masanbo Hiupuina, Trinity paliu kak sumga haise, tingtheng tingtheng perfect eternal love haise paliu khangsum ruangga Tingwang Godhead, Tingwang Papiu, Panah, Masanbo Hiupuina paliu khangsum ruangga kakga haise, achiujiu saomakbo, kamajibo, tingtheng tingtheng lungsiat haise bamniu-e. Namik panai nbiu kumjiu, katambo panai tadui kumjiu, Tingwang khatdi lungsabo haise npek makjiu bamniu-e. God is love, Tingwang haise lungsabo-e chiujiu John niu masanjiu dinkhai mide. Sijengniu kadihpiri chamaina dam kam makhang, Tingwang niu walung khattu chalungsa karaleng bam kam makhang, Papiu, Panah, Masanbo Hiupuina paliu khangsumga haise tingtheng tingtheng, achiujiu kamajibo, saomakbo, kam npek makbo, mao makbo, achiujiu lungsiat haise, the love within the Godhead, Trinity haise, achiujiu bamniu-e. Sikase, dechiulo sai, haibo gu lungsiat niu paliu khuga si kalu, namik panai nbiu, namik nbiu kumjiu, tadui panai katambo kumjiu npek makbo lungsiat haise bamniu-e. Sibo lungsiat niu pagu raibo, the first love haise Tingwang niu patu lungsabo, paliu ruangga, paliu kakga, chiujiu Papiu, Panah, Masanbo ruangga, chiujiu paliu khuga lungsabo kabambo haise raiboga Tingwang gu lungsiat le. Paniboga kalu lungsabo haise npek ngam makbo Tingwang khuga si namik nbiu panai, achiujiu tadui katambo kumjiu, achiujiu Tingwang khuga lungsiat haise bambo sai donniu, Tingwang gu lungsiat haise pagu gandam ga achiujiu reflect kamkhai-e, pikhai-e. Sikase chamaina humankind mathiu leng-e. Haikase, Hindu mai, Buddhist mai, Muslim mai, atheist, sara Tingwang bamme chiujiu malum kamakmai mathiu, Tingwang gandam chamaina haibo kadihpiri maga, haibo kadihpiri lungga lungga bammai mathiu leng thiujiu Tingwang khuga, achiujiu lungsiat haise bamme. Tingwang niu pagu lungsiat haise chamaina mathiu leng achiujiu madu khai-e. Raiboga Tingwang niu paliu kakga Papiu, Panah, Masanbo paliu khangsum kakga lungsiat haise bamme, aliu chiujiu dindona makhiam khai nine, paniboga, chamaina gandam, Tingwang gu gandam si, chamaina mathiu leng Hindu, Buddhist, Muslim, Christian, atheist, Tingwang ha-e chiu kamlummai, mathiu leng chamaina pasiu kathimai hina leng gandam, Tingwang gu gandam hina leng, achiujiu Tingwang gu lungsiat chiudu, achiujiu Tingwang niu pagu lungsiat haise madu khai-e. Raiboga aliuniu Tingwang gu lungsiat haise chamaina pagu gandam hina leng, achiujiu niganiu ngaolulo sai, aliuniu tingdui, namik nbiu, chaganniu chapiu bon, ainiu sui chi kabambo, katiu kasak, khatdi ainiu tenbo ruibo, piwang tangkhaibo, khatdi ainiu katibo, khatbo, ainiu kamaranboga Tingwang niu atu ningting pumtan pikhaibo, wang tathui khaibo, kalung gu chunwibo, khatdi society gu chunwibo, khatdi chaka chaphen gu chunwibo, kamanbo, akumbo, Achiujiu ainiu thingnai, chiujiu nai, pon machang ainiu thingnai, asui chi kabambo, chaganniu chapiu bon, chiu matai tasing tatu, khatdi tingdui, namik biu, ainiu atet wijiu, atet lubo, palam akumbo, kawibo, akumbo Tingwang niu aleng, achiujiu kadihpiriga lunglu raleng, aleng, achiujiu katiu kasak pageng kabambo, khatdi chunwibo, khatdi agu kamaranbo, ainiu hotnaboga, ainiu katiboga, chiu matai tu ainiu tenkiu rukiuboga wangtangbo, haikumbo hina haise, Tingwang haise kadihpiri paniu pampao-e, khatdi kawibo, chunwibo, khatdi ntula, matha malabo, akumbo kawibo, aleng kawatbo, kapibo hina kadihpiriga ainiu lunglu raleng kapibo hina haise Tingwang niu micham mikhai nai makjiu, pagu gandam hina leng pikhai-e, aliu Bible ganiu diu, haibo akumbo, ntula support mania Tingwang gu gandam, khatdi akumbo chamaina niu, achiujiu kamanbo, even thingnai katang didu, achiujiu Tingwang niu, ainiu asui chi kabambo thingnai katang di Tingwang niu, achiujiu pikhai-e chamaina pagu gandam hina leng chiujiu aliuniu Bible ga ngaolu-e. Khatdi Tingwang gu gandam hina leng compassion, compassion haise Tingwang niu chamaina patu si kamakmai, pagu tachengtu mazai kamakmai, patu katungmai niu kasaiboga, hamiboga pachun sa-e chiu-e. Aliuniu, tuhoi Old Testament ga Jonah niu, Nineveh mai, hai chamai akummai, pamlan sa samai delo chiu Jonah niu interest hai pa missionary ngam leng. Chiudi Tingwang niu, dechiujiu akummai tu chalungsa mak ralo chiu-e. New Testament ga wangphui landa, Jesu Khrista niu kadihpiri chiujiu pambiu chiujiu lungwangbo tingga patu katamiubo kadihpiri niu patu lutao lu makbo wan-ga, katamiuga chiujiu bangjiu paliu chiujiu katamiubo nuan-ga haise chiujiu, taluijiu nuan-ga haise chiujiu jukjiu kabambo wan-ga Jesu niu chiujiu pachun sajiu kap-e. Jesus pa, chiujiu Jesus wept, paniu tula pachun sajiu kadihpiri haitu si patu lutao lu makbo, Tingwang kamajibo karingbo puiki tinggen haise chiujiu lutao lu makbo wan-ga Jesu niudi chiujiu pachun sajiu compassionate love pachun sajiu chiujiu padi du ntula, chamaina haise hamirabo maitu si pa ngaolujiu chiujiu pachun sajiu chiujiu pagu lungsiat haise even hamiramai tu didu pamai kamajibo Tingwang-e, masanbo Tingwang saisiniu kamajibo Tingwang-e, sijengniu pagu kamajibo ladjan si tadkiu ne chiudi pa tadkiu rabo, tadkiu madao lakge, compromise kam dao lakge chiudi haibo even hamiramai tu chiujiu katamiuga tad kabammai patu katungmai tu katang di chiujiu haimaidung leng tu maningjiu pa chiujiu compassionate love palungchun ga chiujiu paniu pachun wi makbo chiujiu palungga palungchun ga lungsiat haise akumbo lungsiat tide chiujiu pagu gandam hina leng patu katungmai, pagu tacheng kam kapangmai leng katang di chiu pagu lungsiat haise bamme. Khatdi pagu gandam hina leng warning ganiu pa pagu lungsiat haise madu khai-e. Aliu chamaina haiga kadihpiriga tasi kathimai hina haise mathiu pachun kathimai hina haise, tingtheng tingtheng ringting, eternity haise aliu lungchun ga bamme. Bible niu din-e, tingtheng tingtheng eternity haise aliu lungchun ga, kadampao niu aliu lungchun ga khai mide chiu-e. Khatdi majibo nkhuibo haise, maji haise nkhui-e, I hai kamsai, I hai kamsai, haise maji na haise nkhui-e chiujiu aliu lungchun ga pachun thiu kami mai hina, tasi kathi mai hina haibo kadihpiriga Tingwang gandam hina haise, maji no, haise nkhui no chiujiu aliu lungchun ga bamme. Sidi Tingwang niu, chiujiu Bible niu din-e, Tingwang niu aliu lungchun ga warning thiujiu aliu leng, chiujiu chamaina gandam hina leng khai mibo-e chiu-e. Angen tu thudok sai thiu-e. Apum leng-e sijiu signal se. Chiusai, iniu kamaobo kamsai, I hai mao-e no chiubo haise ahiuna leng-e. Tingwang niu chiujiu signal haise angen tu thudok ta ala api la, apum masa kapui pad ta, chiu mata chami ru da, ainiu kathiubo feel kathiu kumna, ainiu kamaobo kakambo wan-ga, I haise mao-e chiujiu agu conscience alungchun niu sui makbo jiu, hathaise Tingwang niu alungchun ga achiujiu paniu saokhai mibo-e. Khatdi tu aliu niu tingtheng tingtheng kadihpiri gu, chiujiu aliu lungchun, aliu ringting gu meaning, purpose, karingting gu paramba haise ndelo chiujiu aliu lungchun ga karingting haise nde thiujiu khatdi lungralo amanjiu paramba bamjiu nde thiujiu lungralo khatdi tingtheng tingtheng tu aliu lungchun ga kagunbo kabambo haise, wibo tingtheng tingtheng Tingwang niu chamaina aliutu haise pameng ga damkhai liujiu aliudi patu malungna tingtheng tingtheng, patu paken pangam kam madijiu, patu thonjiu lunglura, tingtheng tingtheng chiubo lungchun khatdi kamajibo khatdi nkhuibo chiubo, kamajibo pot haise aliu lungchun ga khai mibo-e. Haise Tingwang gu kalen-e, warning-e haise. Paniu warning thiujiu aliu lungchun ga signal thiujiu aliu hiuna tu aliudi mazai lura leng achiujiu warning thiujiu Tingwang niu pagu lungsiat haise chamaina kadihpiri ga pagu gandam hina leng Hindu, Christian, Buddhist, Muslim mai mathiu leng haibo gu warning, lungchun ga haibo gu warning haise pikhai mibo-e. Khatdi Jesu, Christmas haise warning di changbo-e. Chiubora, paramba si nde tu Christmas gu ladpui thiutan tan bambo. John 1:14, "The Word become flesh." Ladkeng haise chamai lun thiu wang-e chiu-e. Ladkeng haise Jesu Khrista ye. Chiusai John 17 khuga, Tingwang gu ladkeng haise kamajibo-e chiu-e. Chiusai Jesu Khrista haise kamajibo-e. Papum siakna di John 14 khuga, I haise puiki si-e, karingbo si-e khatdi kamajibo si-e. John 8 ga, nang kamajibo sine, siga kamajibo niu natu freedom pikhai bine, khenrang thiukhai bine chiu-e. Chiusai kamajibo haise Jesu si-e. Chiujiu Bible niu Christmas gu ladkeng haise Jesu-e, Jesu haise kamajibo-e. Kamajibo dao mathen maiti khenrang thiu makge, maiti kam mathakbo haise phang makhai-e, kamajibo si dao makhai-e. Haibo gu ladkeng, Christmas gu ladkeng Jesu kamajibo haise palam hinaga pakadinbo wan-ga kamajibo haise din-e. Chamaina ndilam niu wanglo, chamaina nditiu mana kawangbo lamga, chamaina karingting lamga, pawan lamga, kadihpiri lamga, tinggen lamga, tingtheng tingtheng karingting lamga, palam hinaga, chami kom lamga, tinggen lamga, tingtheng tingtheng haibo kadihpiri lamga, palam hinaga, haibo gu Christmas gu ladkeng, kamajibo, Jesu Khrista, the way, the truth, the Word become flesh, Jesu Khrista niu hai palam hinaga kamajibo ladkeng haise din-e. Kanamboga paniu haibo kamajibo palam hina si witness thiu kanebo saisuijiu ladjan di tadkiu ra-e. Sijengniu Christmas, Jesu Khrista ladkeng haise chamai lun thiu wang-e. Ladkeng haise kamajibo-e. Jesu haise kamajibo-e. Chiu panai kalu kamajibo palam hina haise aliuleng, achiujiu Christmas haise Tingwang gu lungsiat haise ndichiubo jailamniu madulo sai, warning jailamniu, kamajibo haise, paniu langkiu haise, paniu kamajibo haise, palam hinaga, chamaina ringting khatdi wanglan rabo tingtheng tingtheng lam gadi, kamajibo Jesu ladkeng haisiniu witness thiu khaijiu, achiujiu aliuleng warning, pagu lungsiat, jailaniu achiujiu warning haise pikhai mibo-e. Haibo gu kamajibo haise aliuniu diga na ngaorabo Bible, even the haibo Bible haise de aliuleng Tingwang gu lungsiat sin warning, jailaniu aliuleng madu khai mibo-e. Kamajibo, dechiujiu lungralo khatdi, dechiujiu tingtheng tingtheng, dechiujiu kadihpiriga Tingwang chunning ga lungralo khatdi, tingtheng tingtheng sin delo chiujiu aliuleng Jesu panah phumlibo haibo Christmas gu ngena khugasu kamajibo ladkeng khugasu khatdi haibo Bible gasu aliuleng warning, Tingwang gu lungsiat haise warning jailaniu achiujiu madu khai mine khatdi pagu gandam hina leng gospel, gospel gasu madu khai mine. Gospel chiura kawicham, gospel, good news. Haibo Christmas gu Jesu niu tinggen lam khangmi rama Great Commission, ting kadihpiri pajat hina pake madai gasi, haibo kawibo cham, Christmas gu kawibo cham haise dinron tadlo chiu-e. Haibo gu Christmas gu Jesu niu gu gospel good news haise gandam hina leng, Hindu mai, Muslim mai, Buddhist mai, agnostic, skeptic, atheist, mathiu leng haise dechiulo sai, haibo good news gospel pajat hina, tribe hina, every eye, tribe and tongues, pajat hina, chamai jat hina leng kawibo cham haise kadihpiri pake madai katang achiujiu dinronlo, maitang ne chiujiu papum tan di pikhai mine, chamtan di pikhai mide. Haibo gu Christmas gu Jesu aliutu rankhai piuniu haibo gospel haise chiujiu kanam hina leng pikhai mide. Aliuniu thoi kadihpiriga tingkum pachang crore mangiu san sai bamme. Chahiu pachang lakh 56 kiu san chamai sai bamme. Kadihpiriga data ga. Namikpui pachang lakh khat phanchung henjiu chamai sai bamme. Pungsing pachang chamai 6000 sanjiu sai bamme. Minute pachang khangkai sung henjiu sai bamme. Thoi i message kam kahaobo wan gasu thoi katang chamai achiujiu sangni sangsum sai mibo-e. Second khat kana chamai khangkhat sung henjiu sai bamme. Minute khat ga achiujiu second 60 ga khangkai khat sung sanjiu sai bamme. Sijengniu Tingwang niu kadihpiri na pagu gandam chamaina mathiu leng haise gospel kawibo cham, karingbo cham haise achiujiu pagu lungsiat haise haikhatdi achiujiu madu khai mibo-e. Haibo gospel haisiniu kawangmai hina leng, I haise karingbo turok si-e, I haise karingbo dui si-e, wang tingtheng tingtheng tiu lulo, wang tingtheng tingtheng sak lulo, akhuga kawangmai mathiutu I wadaodi hathon lakge. Azan kukumai, atu Rapiu, atu rankhaipiu Rapiu chiujiu, atu malumjiu azan kukumai hina haise, I tingtheng tingtheng juringbo haise pikhai rabo-e chiujiu, haibo gu good news haise chiujiu, chamaina mathiu leng pagu gandam mathiu leng chiujiu, kadambo, aliu kadambo Tingwang niu pagu lungsiat haise achiujiu madu khai mibo-e. Aliu Tingwang gu lungsiat panebo haise thoi makhiam kiu mine, raiboga papiu pana masanbo, paliu ruang paliu kakga tingtheng tingtheng gu lungsiat paneboga pagu gandam hina leng lungsiat aliu thoi panebo makhiam kiu mine. Pasumboga Tingwang gu lungsiat haise, pagu special love tamsinbo lungsiat haisira pamai maileng, rankhai mi maileng, God's love for the redeemed haiside. Paniu kalumai kadihpiritu lungsabo, paniu achiujiu paliu kadihpiriga lunglurabo chiujiu kawatbo palina pikhaibo, chia, tasi ningting, chapot mane, sen chalan pikhaibo sira Hindu mai, Muslim mai, Buddhist mai mathiutu di-e. Asuang kaman kihen ma, asuang arik si kihen ma, je Christian suang arik si kihen kaman ma, hen di wajiu bamme. Siside, gandam hina leng paniu kumbo pikhai-e, khatdi hamirabo hiuna tu pagu lungsiat haisi bamme, khatdi warning di pikhai-e, gospel di pikhai-e, haiside. Gandam hina leng pagu general grace, general common love, common grace, benevolence, God's benevolence chiubo haibo lungsiat haisira gandam hina leng-e, chiudi haibo pasumbo lungsiat haisira, tamsinbo special lungsiat le, paniu kupad mimai, lungsiat niu kupad mimai, pazan tingtheng tingtheng karingbo ariak khuangga raokhai kamimai. Pagu Calvary Cross zainiu hiukhai lujiu, paliu zan haise tingtheng tingtheng karingbo ariak khuangga raokhai mimai. Pagu lungsiat niu thoidi makot marui kabammai. Yo, haibo kazikdui kumbo kadihpiri gara paniu kadinbo kumjiu asai kasuimai. I katangdi haichiujiu kadihpiri haibo nuan kadihpiri haise, i katangdi haichiujiu ngam mide. Kumbo kihambo, kam maken kathiubo, katamiubo kadihpiri. Chiudi asai kasuimai di naliu ditu haichiune, chiudi iniu naliutu mazang khai rabo-e, chiujiu paniu ladriat khai mimai. Tingtheng tingtheng karingting dao mimai. Tingwang niu palam hinaga pagu agi-manaibo, namik kaben gadi, tingthung gadi gu palam hinaga paniu mazang khaijiu pagu shalom, eirene, peace, agi-manaibo haise paliu lungchun ga masanbo, Tingwang masanbo Hiupuina niu pawan machang mazang khaijiu, paliu ringting haise Bible gu, Khrista gu ngao kawibo npiu haise ben kamimai. Haibo kazikdui kumbo ringting kadihpiri ga pakak khatna ringting gase palam hinaga, katamiubo ga, kabenbo ga, palam hinaga Tingwang niu haichiujiu kha khaijiu, paken kam madi luraleng, pachin ning gase tadjiu luraleng, haichiujiu malang, malung khaijiu makot maruijiu kabammai. Tingtheng tingtheng ringting daolumai, pazan haise tingtheng tingtheng ringting gu ariak khuangga raokhai mimai. Haibo gu lungsiat haisira pasumbo lungsiat sidi, haisidi special love, Tingwang niu pamaimai, paniu rankhai mimai, tinggen gu Aadhaar card phang kamimai, citizenship phang kamimai gu lungsiat haisira tamsinbo-e. Pazainiu kuak khai mide, lungsiat niu kupad mide, lungsiat niu haibo kadihpiri ga malung khai rabo-e, lungsiat niu tingtheng tingtheng ken di, blessed hope. Tingtheng tingtheng gu kendi niu hai kadihpiri ga, chiujiu pagu cross phungjiu kabammai mathiu leng haise, panahmai rankhai mimai dung leng haise, tingtheng tingtheng glory niu, blessed hope. Chiujiu Tingwang niu, chiujiu haibo kadihpiri ra kazikdui-e, chiudi paniu khatdi haibo kadihpiri ga niu trouble, problem bamne asai suisai, chiujiu Jesu niu dinne, pakhang mai karamnai, patu nsuan na kamsan ni karamnai, than chin kumma Thursday niu chin chin se. Asai kasui niu problem adao ne, chiudi iniu lungchun malong bamne. Wanglan ne, wanglanbo tingga naliu sikara, iniu kabambo phungga malong tadmi rabo-e. Haibo kadihpiri haise kazikdui-e. Wado makge i, idi tu haibo kadihpiri haise, idi tu haichiujiu ngam mibo-e, asai suisai. Naliu di haibo kadihpiri ra haichiujiu akumbo adao rabo-e, chiudi iniu pumtan pikhai rabo-e, masanbo Hiupuina, iniu naliu leng kha chiujiu langkhai rabo-e, chiujiu paniu ladriat khai mibo kumjiu, sijengniu tingtheng tingtheng ringting dao kamimai, tinggen gu Aadhaar card dao kamimai gu lungsiat haise sumbo-e. Christmas haise doctrine ne. Christmas haise doctrine ne sai, lemi de. Di tulo sai. Doctrine tura, Jesu Khrista Tingwang niu phumlibo, kadihpiri ga lungwangbo, kadihpiri suang malen lujiu, Calvary singsai ga saikhaibo. Doctrine tura teaching. Christmas haise, Christmas chiubo Jesu Khrista kadihpiriga wangbo haise doctrine ne. Chiudi Paul niu, Paul niu pana, Paul New Testament kakeng lam raobo khou, New Testament gu doctrine, theology, foundation, chiujiu le thiukhai kadibo khou, Paul niu pagu chiujiu letter haise raobo raobo, raokiu raokiubo tingga, chiujiu pa Rome tudi raobo tingga, chapter 11 katang se doctrine ne. Haichiubo-e Tingwang chamaise, haichiubo-e Tingwang se, haichiubo-e rankhai piu se, haichiubo-e, haichiujiu naliutu haise Tingwang ma kamji khai mibo-e, haichiujiu naliutu haise kam masan khai mibo-e, chiujiu raokiu raokiujiu doctrine raokiu raokiu tune chapter 12 ganiu. Therefore, sijengniu chiujiu doctrine gasu practical chiujiu khatdi Ephesian ga, Ephesian maitu pana, Ephesus gu kamlam maitu chithi karaobo ga didu chiujiu, naliu haise naliu gu position haichiubo-e, Khrista gase naliu haichiu mibo-e, haichiubo-e, haichiubo-e, Khrista se haichiubo-e, naliu se haichiubo-e, juringbo se haichiubo-e, chiujiu raokiu raokiu rao, raokiu lujiu chapter 4 ga ne. Since therefore, naliu haichiu sulo sijengniu chiujiu Ephesian gadi raokhai mi-e. Khatdi aga Colossae gadi tu kamlam maitu paniu raokiubo tingga, chapter 1, chapter 2 haise, chapter 1 ga haise Christmas gu message kawibo di bamme, chapter 1 verse 14 to 19 ga se. Chiujiu Khrista si saolo, Christmas lamga se pasi explain kam kam kam, Paul se pagu letter ga se explain kam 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 lujiu, chapter 3 ganiu, kahao ganiu, verse 1 ganiu, sijengniu naliu haise Jesu tu malungniu ringsu mibo-e, sijengniu rilam bambo mania tu naliu chun machulo. Kalu doctrine, Christmas haise doctrine ne pa, Colossians chapter 1, 2 gu explain kam di, 3 ganiu haojiu, sijengniu therefore naliu Christmas tu si, Christmas si haisi-e, sijengniu naliu Christmas tu naliu chiujiu mazuanjiu lungralo chiujiu, 3 verse 1 ganiu, chiujiu aliu gu ladpui Paul niu explain kam hao mide. Aga, Paul niu, naliu sijengniu chapter, verse 1 to 4, Colossian haibo gu full context se haisira, aliu gu ladkeng gu karaibo suang khatdi sailam chapter 3 verse 1 to 4 haise full context se. Paul niu dinne, sijengniu naliu Khrista tu malungniu ringsu mibo-e. Sijengniu ringsu mibo malung, ringsu ncham mi sai suijiu, kaku lam kabambo, rilam kabambo mania tu si naliu chun khaisulo chiujiu. Practical doctrine saila chapter 3 ganiu pa doctrine se, practical se, Christian gu ringting, Christmas tu si nde chiujiu mazuanjiu lungralo chiujiu Paul niu explain kam hao mide. Position, position chiura, kalu se aliu se chamaina hina se katamiuboga, kasaiboga, Tingwang gu lungpom nuan ga, achiujiu hiuna haise saijiu bamniu-e chiu, Adam kachi hina haise. Chiudi Khrista tu lutao lumai hina haisira, kawicham gospel haise lutao lumai hina haisira, palungchun niu, pamakum niu, pahiupuina niu, papumtan niu, pakringting niu lutao lumai hina haisira, naliu si Khrista tu malungniu ringsu ncham mibo-e. Kupad kami mai-e, church call up, church phumling chiubo ramba haisira kupad kami mai, diganiu kupadbo katamiubo gasu, kasaibo gasu, nuan kadih ga, nuan gasu, nuan gu pumtan gasu. Chiusai naliu haise khatdi hamirabo kadih gu, kadih gasu, lungchun gasu, naliu haise kupad, naliu haise Khrista tu malungniu ringsu mi mai-e, sibo donniu, rilam bambo mania ga naliu chun ngululo chiu-e. Chiusai haise aliu gu position mine. Hai, Jesu Khrista tu malungniu ringsu kami mai haise, Christian mai haise, position, position ne, pagu title chiu matai pagu, chiulo, designation mine. Chiusai chamaina mai khangkhat niu pagu position khat, title khat, pagu designation khat hung misai responsibility di bamne, duty di bamne, duty se ndelo, chiusai ndelo. Christian gu lunlung side duty haise Tingwang maken kam madibo ringting. Tingwang tu mangiu khaibo, Tingwang maken kam madibo ringting palam hinaga, Bible tu mazangna, Bible ladkeng hanggasu, achiujiu karingting haise, tadkiubo, lungkiubo, khaiside, duty bo haise. Christian walk, Christian maigu puitad, puitad, puitad chiu Christian walk. Christian walk chiusi nde chiulo sai, i football club ga jaosai, i charimai ga jaosai, i BJP ga jaosai, i gari driver mui sai, rule khat bamne. I sibo gu rule ga tad maksai, company khat ga jaosai, or club khat ga jaosai, rule khat bamne, sibo gu company gu, club gu, sibo gu business gu, sibo gu institution gu, sibo gu organization gu, sibo gu any rule bamne, pagu rule bamne. I si pagu rule tad maksai atu si hathon mara-e. I disqualified thiu mara-e. Situ-e Christian walk chiuse. Paul niu, naliu gu Christian walk se, naliu chiujiu, naliu la Khrista, Christian walk chiura, Khrista, Christian mai, Khrista maimai chiusai, Khrista gu lunlung, lungchun, makum si phunglujiu, naliu Christian puitad si tadlo chiu maksai naliu disqualified thiu mira-e. Situ-e Christian maigu puitad, Christian mai, Christian walk, Christian mai ringting chiubo haise. Christmas haise lifestyle-e. Christmas haise karingting-e. Delo sai, haibo aliuniu aringting ga kahumbo ringting, Christmas tu kamanetbo ringting, Christmas gu ngena tu haise paken kam madibo ringting ga lung maksai, Christmas haise paramba hai-e. Kahumbo ringting, Christmas gu ngena tu si paken kam madibo ringting lung maksai, Christmas haise pakeng hai-e. Christmas haise lifestyle-e, karingting-e. Thainai nchun na nanai ronna makge. Kamanetbo pakeng bamme, chiudi paokakbo response si-e, para thiu kahenbo haisira. John 3:16, Tingwang niu kadihpiri tu lungsa jiujiu panah phumlibo langkhai-e. Siside, chawan lamsai, eternal life, malumai hina tingtheng tingtheng ringting daolune, tingtheng tingtheng kasaibo ga tadlakge chiujiu paniu ladriat khai mibo. John 3:16 gu phanlam, chawan lamsai aliu makhiam lanra kamkhe, Bethlehem gu ngena tu adao kam khang, Calvary singchai phiga manuanjiu, chalungchun pangjiu, Calvary tu mai adao rai maksai, Bethlehem gu ngena kadaobo haisira paramba hai. Ngena kiamne, ngena kiamne, kiamne tu aliu dindin ma. Da paopi pipi kingga, tai sibo ngena ra chamai, chamai-e. Da haibo gu Bethlehem gu ngena ra chara-e, Tingwang-e. Mathiu lungchun si bamme. Ngena tu adao kara kawangbo wan-ga haibo Christmas ga, akhosi palung mathiu lungchun pa ngao bamme haibo ngena haise. Chiusai, nang i Calvary ga mai rai bam ma. Calvary ga mai, singchai phiga si mai railujiu wang haibo ngena tu adao bam ma. Haibo gu ngena si wang adaobo tingga i thoidam phangra ma, or haibo ngena haise atu kiam ralo. Haibo gu Bethlehem gu ngena tu si wang adaobo wan-ga. Siside question si. Haibo Christmas gu thoidam paramba kabambo, thoidam kabambo Christmas manet lura haise Calvary ga mai raira pathao siakge. Thoidam daora haise, paramba kabambo Christmas lurabo haise. Chiu maksai ngena kiamne, ukhora chara-e Tingwang-e, mathiu lungchun, mathiu ringting haise, mathiu gu Christmas kamanetbo style haise pa ngao bamme. Haibo Christmas ga haise kadihpiri ngut ma, nalungchun alungchun ga, or haibo tingtheng tingtheng, haibo Christmas gu ngena chawang Tingwang na phumlibo haise ngat ralo siside. Kadihpiri haise, kadih enjoyment, matha malabo chakhuang changi, katam lana kadihpiri lungchun jalana sibo ke lana. Haibo Christmas se alungchun ga ngarama, aringting ga ngarama, or palingjiu, wibo tingtheng tingtheng, Tingwang gu, pana family bo, haibo Christmas gu ngena, chawang situ, palingjiu, kamjiboga, hiuna ga kahumjiu, manet ralo khatdi, alungchun ga, patu mana sanjiu, khatdi, haibo ngenatu haise lutao lumak maidi bamta lakge, Christian mai kikhun ga lungwang-e chiujiu mathiu se Christian mai makge. Sijengniu haibo gu Christmas haise, lutao lumainiu, chiujiu, chalungchun gana palingjiu, kahumjiu, manetjiu, mana sanlura, patu thonjiu. Khatdi, lutao lumak mainiu. Pa haiside, Tingwang haiside. Lungsiat niu, kadihpiri tu madu khaijiu, pana family bo tu, achiujiu langkhai-e. Chiu, gu kamjibo haise, silu inun mai-e, tingtheng tingtheng i maha mirabo-e, haibo Christmas gu kalen, eternal gift. Jesu pen gasu, Jesu tu, achiujiu, lutao lumak sai, chiujiu, para chiujiu name. Christmas gu kalen kadi jangbo haisira eternal life-e, juringbo si.